Añár zubanoré buzóde zedún añár imani báiyain ól ar bóinain ól asón, decót ar bidecót, ze ze zagat tákiba tákon, onorá foittí ekzonor uore e mesejcán foittí eggúa imani báiyain bóinainor hañsé foóñsonnan zoruri. Mosóla yían ki buli hoilé, becá-becí maiyafuain ól zamai táka abostát zamaittú telak ó noloi, hulai ó noloi, aubá zamaiye zai zulúm goródde óitekile yíanor somporke córi kazittún foskána káiye noloi, mone sár ar eggúa biyá gorí felér. Ar morotfuaindé yó biyá gorídde maiyafuawá ki ar zonor nekát asé náki nái? E maiyafuawá ki ar zonottún telak loiyé náki nólo? Yían zasai nogoríyoré morotfuaindé yó ar zonor nekár beçi eggúare biyá gorónor nam diyoré biyá gorí felér. Maiyafuaindé yó nizor zamai táki baade mone zendilla mone hoó endilla zamaittún dáiyoré biyá cádi gorér. Islamor mazé yían ki biyá óibou náki noóibou? E mosólagán foittí eggúa musolmanor, añárar imani báiyain ar bóinain foittí ekzonottún fúnonnan zanonnan zoruri. Húsusan Malaysiar zominor mazé odikánco mosóla yían becá-becí lot fazar. Zamai tákiyoré zamaittún thiañ foicá loiyoré dágoi, aubá thiañ foicá loi nodágile yó eénde ar eggúa maiya morotfuar fáñdot foriyoré ar eggúa morotfuar fúañti zagói, kintu zamaiye nósaréyo, zamaittú hulai ó noloo, zamaittún honó foskána káiye noloo. Islam córiyotor mazé yían becí dhoóñr ekkán boro jurum. Allah tabaraka wa taalaye Kuran córifor ayat, Suratun Nisa, 24 nombor ayat. Allah tabaraka wa taala boyan gorédde, "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم." Allah tabaraka wa taala formadde, háram zamai ola maiyafuaindé ar eggúa morotfuaré biyá gorágan. Islam córiyotor mazé zamaittún telak ó noloi, aubá zamaittún hula, yáni añárar bácar mazé kura telak hoó diri, ibáye noloi. Aubá zamai zalemot dóite gile córi kazittún foskána káiye nogoríyoré, iccákito zamai tákiyoré ar eggúa morotfuaré biyár nam diyoré biyá gorá, yían biyá noó, yían ekkán zena, yían ekkán zena, yían ekkán zena hoódde. Maiyafua morotfua duní zon zena gorér. إلا ما ملكت أيمانكم. Há, zodi tuáñttún bañdi asé dóite gile, íbar loiyóre tuñí tuáñr zorurot fura gorí faribá, ehón bañdir mosóla nái. Tóile Allah Kuranor mazé nize boyan gorédde, biyáta maiyafua, zibáttu zamai asé, zibár zamaiye nósaré, héndilla eggúa maiyafuaye ar eggúa morotfuaré biyá gorí nofaribó. Biyá gorédde dóite gile biyá noóibo, dairek córacori zena óibo hoódde. Aziya házar házar enella mosóla ókkol nizor hanot aiyér. Kúb lojja lage de hotá, kúb corom lage de hotá. Aziya musolman en entehai dorojar mazé foóñsiyé de, eggúa morotfuaye ar eggúa maiyafuaré biyá goríbar somot de, e maiyafua ki saijja maiyafua náki asaijja? Zasai nogoríyoré maiyafua faiyé bóliyoré mang gorí biyá gorí felor. Ar ílla biyá gorái diyé dóite gile, zodi ze moloi sáb, ze alem sáb, zibáye biyá gorái diyé, íbaye zodi zane, íba arek zonor eggúa maiyafua, arek zonor nekát tákiyoré sur gorí dái aiyóre arek zonoré biyá gorédde, yían zodi zane, biyá gorái diyé dóite gile, ze biyá gorái diyé manúic íbaye bicí dhoóñr ekkán akbarul kabairor bútottu ekkán dhoóñr guná goijjé, fouron manúic íbattú touba gorá foribó. Hétolla hoiyúm de húsusan hás goríyoré decór bútore táko, baire táko, húsusan bairor decór mazé zedún niki báiyain ól asón, éçe bútore húsusan namdori Malaysiar zominor mazé ze añárar somaji Rohingya bái milain asón, onorá e jurum yían bicí gorór. Náki one en mone gorón aññí nomoijjúm, duniyair mazé tákiyum de azibon, duniya yían hí jonnot en mone gorón né hono? La wallah, Allar kosom yían golot buzór. Hétolla hoiyúm de, ze maiyafuainnúne zamair hátottún sur gorí dái biyá gorór, one biyá goríle óboin onor biyá noóibo. Onoré zettór aleme biyá gorái dibo duk, one en mone nogoijjó bicí dhoóñr mufti sáb, dhoóñr abdal sáb, dhoóñr kutub sáb, bicí dhoóñr foriola, bicí dhoóñr jubbawala, edún dari asé. Duniyair dari no, zodi nauzubillah min zalik, duniyair zoto boro eggúa cáhe, duniyair mazé zoto boro eggúa bála manúic óuk, zodi arek zonor zodi córi neka goijjá beçi eggúare zodi arek zonoré biyá gorái dóite gile, kiyamot foijjonto biyá no, zedún gorór ín beggín zena, zedún fuain biyá beggín zenar fuain, maiyafua morotfua duní zon zani. Islami coriyot mazé illa maiyafuain morotfuain ínoré fattór mari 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 felaito hoiyé de Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé. Biyáta maiyafua morotfuar fáisala, "الشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما." Zodi biyáta maiyafua morotfua zodi zena gorédde dóite gile ítarar fáisala Islami coriyot fattór mari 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 felon, ettór ekkán jurum gorór one. Onottú zamai no háçer, cúndor goríyóre, thánda mezaj loiyóre íbattún telak lo. Auba kúla lo, auba tuáñre zai zulum gorér, yíanor somporke córi kazir hañsé, muftir hañsé fusár loiyóre, yíanor somporke ki gorá za, foská neká gorá za né ki gorá za, yíanor somporke foská nekár hagos lo, tói baade argó dusára cádi goró, iddotor for. Ek nombor, ze honó uggwá maiyafua beça tákiyóre telak no loiyóre arek zon loi biya goijjé de óile, óboin tuñí biya goijjó de no, zena gorór, zena gorór. Yíattún aró boro zena nái. Ar ze morotfua ye gorór, tuñí yó zena gorór, tuñí yó zena gorór, tuñí uggwá morotfua nam diyóre morotfua no, tuñí uggwá beci boro zani. Beci Allah taalar nozdik, beci dhoóñr kosurman. Ze zenar somporke duniyait foijjonto fattór mari mari, mari felaito faisala goijjé. Ze zenar korib, sura Bani Israilor maze, "ولا تقربوا الزنا" hoiyé. Zina zodi goríba, zenar korib no zaito hoiyé. Ek. Dui nomboror maze, maiyafua hoódde íbayé, zodi yó nizor zamaiye sári felaiyé, telak di felaiyé, telak donor fore foijjonto 3 mac, auba tin háiz, auba tin tuhur. Tinnán hotá hoiyé. Eggúa maiyafua háiz no, maiyafua íbattú 3 mac ba 3 san biya gorí faribó. Telak di diyan tuñí goni goni yóre 3 san, auba 3 mac biya gorí faribó. 3 mac furaile biya gorí faribó. Kiyólla telakor iddot háiz no, di tarattú 3 mac. Zodi háiz ó, maiyafua íbattún tin háiz, háiz eggúa óiye gom ói giyé goi, areggúa óiye gom ói giyé goi, areggúa óiye gom ói giyé goi, tin háiz, auba tin tuhur. Háiz ottú gom ói eggúa fak no óile tin motto tuhur. Zodi feçot bacca asé de óile, ze beçaye tuáñre saijjé, hé beçar fua zodi feçot asé de óile, zetókkal fua no ói etókkal biya gorí no faribá. Zodi biya goijjé de óile tuáñr biya yó no óibo. Yahá tok ki zamaiye sári baade, córi telak di baade, telakor fore foijjonto maiyafuaye 3 mac biya gorí no faribó, tin háiz biya gorí no faribó, tin tuhur biya gorí no faribó. Tin háizor fore, tin tuhuror fore, 3 macor fore maiyafuaye biya gorí faribó. Zodi 3 macor age biya goijjé sári baade, íbare iddot boli hoó, telakor iddot. 3 macor bútore biya goijjé, e surotot to biya no óibo, yían ekkán zena. Hétolla musolman somazore beci toba dóngco gorí felódde dahá zar, húsusan hás gorí yóre bairor decor maze zedún añárar imani báiyain bóinainol giyón, onorare, eggúa onorar imani bái hísafe, alem hísafe, onorar samne mosala yían tulí dóijji, acá gorí onorá fottíek zone fúniyóre fottíek zonor háne háne mosala yían